Moilan te nap mei, hatüo kihpu hipak ümei, tüo pu shingne she, Kahwangpa te teman-e menyong pha ha. Mapu kahtalan, tenyih, hatnyoi nyih she, yetek tüopulan ngohnang ok. Mapu kahtalan-e, ngaolan, lintepu hat me teman ngaopu kih-e. Tenyih-a yoiyoi nok me, hatüo kih-e yoppe khampu hipak yahlak, she iwante, noksa me, nyupalan woiyange yoppe khampu hipak yah-a jampu, hatüo ngohlak she monghümpu tainang. Hatüo kihpu juwan, peipu jingne, teman-o jamme yo ok, hüyange tenap hatüo me kahta ja i teman jamnang, hüyange hatüo kih-e, yoppe khampu hipak yahlak. Hüyange, moilan te, bumeinok kahtalan te, Kahwang yahyang salam, hatüo jaine tamnang, hüyange hatüo taitam, Kahwangpa te phanne pha, moilan jamshe yopyang wangha. Moiman-e tampu üjaopa wangdang üyin Kahwang, nange moiman-e wange ngoiye üyin ümei temante pha tampu jingne she nangte yelakpe minyong phanang. Kahtoknyu ükan phe me jutai mongshangpu hipak ja me ngohnang, hüyangpoi nang shüpshe phang me wange ngoiye teman üyin ümei me ang tampu jingne she nangte yelakpe minyong phanang. Tenap, hatüopa khümjing me, teman, bumeinok kahtalan khongkümpu teman shüpjem ye ok. Hüyangpoi, üyin aoshin ok, yopnok yoppe jingshim me ngohpu teman shüpjemnang, hüyange teman yoppe khampu hipak yahlak jingne she, hatüo me jam me ngohnang. Kahwang nang yaha jao, yelakpe lam woipu ngohpha, ta ngaopu yoppe khampu linge jonpu hatüo, she me nang yelakpe teman phei ompha. Hüyange, mapu noksa kahtalan yoiyoi noksa me yoppe khampu phei hatüo kih-e shüpjemnang. Tüokhei nang iman phei-o yelakpe om ngohpha, hüyange nang yelakpe lam woipu ngohpha she. Wangdang üpa Kahwang te Jesu min me yopnang, tüolan üsheipa nang mongoi ye. Sha-a teman phei Kahwang ngao ilak jingne, hüyange, aiha jingne yoplak hipak yaha, teman phei youth pastor ite hipak phanang. Tao teman phei, nao Kahwang te yop kenang. Jaoyin Kahwang, mapu kahtalan hatüo kihpu hipak me yetaopa, shangapongpu yaphan me, takshangpu yaphan me, hüyange tame limapu yaphan me, ünyei ne sha hatüo kihpu, juwan nyimeipu ja me, nang te mengpalan teman tenap, ünyei ne shopa Jesu, menyong nyi jem ngohpu kih-a ükan ja te jemme yokpe, hüyangpoi üpa, nang taitaowe yoi nok me, yoi ngoh jingkan me, hüyangpoi üpa, tenap ünyei ne she, wangpa teman hanghepa online streaming sheyange moilan ngoilak jingne she hatüo kih tainang. Üjao yin Kahwang nang omkei, hüyange nange mongpu toishao jane menge tampha, hüyange kahtalan moilan-e Kahwang nang ngao she jailak jingne she yoi yin mongjang me, üpa yelakpe moilan te nang henge tampha. Ünyei ne shopa Jesu yoi noksa me, tenap teman bumeinok kahtalan, ünyei ne shopa Jesu nang mepu monghüm, hüyange nang mepu meitampu, hüyange nang mepu lam woipu, hüyange nange pao tükpu hatüopa yahpu-e, tenap moilan iman, yin phan pha yoppe khampu, hüyange ünyei ne shopa nang hipak khakshu teman moilan te jan pha. Teman bumeinok kahtalan shangapongpu yaphan me ngohpu taitüoh nang, iman üyin noksalan phei, Kahwang nang omshi, nange meilamshi. Hüyange üpa Jesu, hatüo hipak-a teman jingne she nang phei jingjapu, hüyange üpa nang phei teman müktishiwa minyong pha, ünyei ne shopa Jesu teman teishinpu lamnyu me, jake ngohpu üyin jane menge tampha, hüyange hatüo hipak ümei ne nang menge tampha. Teman bumeinok kahtalan, ünyei ne shopa tenap yoi kan ngohyange nangte yoppe khampu jailak she monghümnang. Ünyei ne shopa Jesu, yin aoshin mongshang mong mengpu phei, yeshikema mongshuipu phei ngohnang ka, Kahwang nang teman moilan te, nang ngao me yaphan yange nang teman moilan henge tampha. Ünyei ne shopa Jesu sha-a wange, teman-e linge jon talak yin toishao, hüyange ünyei ne shopa Jesu hatüo kihpu juwan, mapu kahtoknyu kahta mapulan, kahtoknyu ükan phe me shangapongpu limapu, hüyange mongshangpu mengpu jaiwante, jaoyin Kahwang teman-e ünyei ne she pu kante tai-o hangpu nang shongne peinang, hüyange nang mepu meitampu, hüyange nang lam woilak she monghümpu phei Kahwang nang te tinglakpu me teman yelakpe yongnang, nang teman yin pha, hüyange nang yelakpe teman te pao tük pha. Nange sha tong woi sha yin hipak ümei me, ünyei ne shopa Jesu teman bumeinok kahtalan, Naga society in general, teman moilan nange pao phei teman me jingne she yelakpe nange minyong phanang. Shao ünyei ne shopa yelakpa nange hatüopa kih-a pao phei tampha. Hüyange teman shaice, hüyangpoi üpa kahtoknyu kahtalan khongkümpu nange kih-a pao phei tampha. Hüyange ünyei ne she shangapongpu yaphan me üyin aoshin ngohnang. Hüyange hatüopa takatente nang meno-a üyin-e fight back ne meinang, Kahwang nang iman pei ümshi-o. Hüyange nange nang mepu juteih pun shemeipupa phatam shi. Hüyange hatüopa takatente ola jingne she iman-e nang meno linge june taiwante, iwang yonge yong shangpu ishi kema li mepu tangmeng tene iman mengai ne tatam ya. Hüyangpoi Kahwang nang hei ümshi-o. Ünyei ne shopa Jesu, nang hatüo hipak teman-e moiman-e tamme. Ünyei ne shopa nang hatüopa technology kaiye teman moilan jai ja te shanpong me hao-o kutam jingne she yelakpe nane minyong phapoi. Sangwang linge jun-a ngao tailak ünyei ne she teman nyuyongpa, iye teman tang nang ipa ngaonyu yahpeilak ei. Moilan-e shemeipupa me yoi nang moiyapoi Kahwang, jaiyapu phei jamshe, nang phei teishinpu jinge japu yaolak jingne she nang lam woi phao she. Hüyange ükan phei me hatüo kih-e jeme yokpe tenap Christianlan shaoshi ya tepu, hatüo jaiye ngohpa teman nang yaksha te phan te phapoi iman üyin mongjang üshei phei Kahwang, in your own way nange ngao tam phao she nang yaksha te phan phanang, tüoliopa she me nang monge yo. Amen. Ünyei ne she, tenap pumeinok kahtalante yelakpa hatüo jaine tamnang. Situation man, hatüo kih-a Satan ne man meng man meng she, teman hatüo kih-a yoppe kempu yahlak, teman moilan-e thanks to technology, hatüo kaiye teman hatüo kih-a shipe jemnang, hüyange moilan-e yoi nok ngoiyapoi, hüyange yoi ngoh jing kan me, Kahwang phei jing japu yelakpe yahao she, yelakpa hatüo nan phengpu jaine tamnang. Tenap phei teman yelakpa youth service, hatüo hüke mu online streaming phalak, tüokhei tangshimlan, aoyin aoshin lei ngohnang, jai ngohnang, chingmei lam nge, nyupalan-e, hüyange iman te ngaolan phashi, hüyange tangshim yop nok lili hatüo kih ngohlak, hüyange Sunday school, hatüopa Sunday school la, sa-a te ngoi she, teman jinge, yejemlak yaphan ngohnang, hüyangpoi aope aonyih hangke jemlak-e, hatüowa ngaolan KKK me, üne ülaopa WhatsApp group me she moilan te ke phalak she yelakpa hatüo jaine tamnang. Ünyei ne she, pumeinok kahtalan, aoyin aoshin hatüopa live streaming me temante join ne meineki yonge mongmei yahnang, hüyange yoi, yin nok mongmei yapoi teman-e numan jingne she yoppe jamnang, hüyange jai ja jingne, ünyei ne she teman phei nyuyongpa, hüyange sheko wenyu, hüyange üte she prayer request teishonne, hüyange teman yoppu me teijam ngohao she yelakpe pumeinok kahtalante, hatüo jaine tamnang. Tüo yelakpe lai ja tüoke ikenang. Ütahte ngaipu, üpong 4, hüyange üling 8 me ngao ja teman jingne hüke ngohnang. Üjaopa, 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 Youngwanpa Kahwang, üyongpa, ao ngohnang, hüyange sha-a ngohnang, hüyange peikelak ne ngohlak. Tüo yelakpe inang, Ütahte ngaipu lai mepu, üpong 4, üling 8 me. Üjaopa, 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 Youngwanpa Kahwang, üyongpa, ao ngohnang, hüyange sha-a ngohnang, hüyange peikelak ne ngohlak. Hatüowa Kahwang ngohnang, Kahwang ngao ngohnang, ipupa, hüyange jaipalan teman moilan te Kahwange yelakpa moiman tampa. Ünyei ne she hatüopa Kahwang ngao me ipu kih-e, üshong mo iya, ütahpa Youngwanpa, üjaopa Kahwang, sha-ao iya hatüo kih-e mu, hüyange ngoikelak hipak mo iya hatüo kih ngohlak, tüokhei Christianlan teman moilan hongnyihpa hatnyoi nyih iyepu kih-e, ime mongkümpu yelakpa, angyange yelakpa hatüo kih-e yoppe kempu phei, teman-e Kahwang ngao jai-o she, hatüo jaine tamnang, sha teman phei nyuyongpa, pa je mankap ite, Kahwang ngao yahpeilak jingne she ipa pha tamnang. Kahwang ngao, ipupa hüyange jaipu ükongte Kahwange yelakpa moimanpa. Pumeinok kahtalan, mapu online omnang, hüyange leinang, hüyange hatüo kih-e leipu te yong mongmeiye wone yahnang, hüyange nok me ngoh-e numan leipu numan-o moiman tüokelak she mongkümpu ngohnang. Juwan yemeipu ja me teman ngohnang, hüyange nyamelipu juwan ja me ngohnang, hüyange Kahwang ngao, taitüowante, ütingting me, üküm hipak-a, ngoi peinang. Hüyange, hatüo üküm hipak me, aoyin aoshin wangtang ahngching te onglak, aoyin aoshin mola wante tailak, hatüowa Kahwang haishingpu ngohnang. Tüokhei taowe tenap, Kahwang te ütinglaklak, jeng üjingha ihu tainang, hüyange yelakpa Kahwang te ütinglaklak, hüyange ütinglak ha-o she hatüo ngaohunang. Tüote taishao me taowe pungao ja hüke ihu tainang. Teman Konyak ching ja me, naoshilan pan me pam. Hüyange sempa halan iman pa me. Tewa yenyam, tewa yenyam she ngao wangyange, hama aohi yenyam pushi, hatüo tokelei ha, she iyange. Tokelei ye iman-e ja hei ja te, hama ja, kahta ja, hei ja. Leijei, leijei ye, mangjong te yulak. Hüyange mangjong te yuyange, hatüo mangjong mepu toi hanghi jiyapu, hatüo ya inlak, she iman ngao. Hüyange hatüo kih-e ngao wangyange, naoshilan ütam-a ja phei me ja she hatüo kih-e lai, hüyange mangjong mepu toi ütam ya ong. Hüyange iman yo me naoshi ja, yonge nyam me tai, wangnyak me, hüyange mangjong te lailak, hatüo yonge nyam me tai. Nyam me taipu jingne, pan ome ngohpu ipa tangte win, hüyange ipa te i. Kei, üphei ja me hatüo kih-e, mangjong ngoi she hinglai hak she i. Ipa yonge ite mongshi, hüyange, nang-o ne ta nyang-o, nang sha laitüoh she i. Hatüo kih-e ipa janpu jingne, iyo, i sha lai. Hüyange, i laiyang phei me, ipa tok phei me, woiye, iye yeshingpe hatüo kih-e, mangjong ngoi she lai. Hüyange hatüo naoshi-a nyam nyam she taiye, mangjong mepu hatüo, lao, üjing-a shike ya-a. Ya ongne temwante, ipa tok phei mepu. Yahman she ipa tongpu te, hatüo naoshi, yong mok ha, hüyange iya hatüo me, nyampu-e liye tai. Hatüo pungao toman-e jayangki. Hüyange, hatüo pungao me, hatüo naoshi nyampu kih-e. Tenyih nganyihpu juwan jayange, wangyang wangi tak keten, hatüo jayange. Hüyange hatüo ye jayapoi, teman lili, wangnyak ngoiyapoi, nyamnang. Hüyange, yong hüyak, shepnyu, hüyange, shahnyu hatüo kihpu, ngiwante, hüyange, phaonyu yingjong me yoisha kemlak ne, hüyange mangjong kaiye tailak jingne, hüyange town city me teman yeshingpu ken me teman kemlak jingne, teman nyam me tainang. Hüyange hatüo nyampu-a teman üyin me ngohnang. Nyampu teman üyin me ngohpu kih-e. Hüyange hatüo kih-o nyampu hipak ja me, tenyih teman-o kahtoknyu me üyin ngohwante, kahtoknyu ükan phei me, tak tenangki, hüyange hatüo tak ten peinang, wangyang wangi mepu peinang ja, kahta mepu kahta te pa-a tainang ja, tüokhei-o tak ngoh, tam ta, hüyange jao shi ngohtüoh, she temante ngaonang. Hüyange hatüo kihpu, nyam nyam shipu hipak me, teman-e hanghe linglak shi. What should we do when we have fear? And how do we overcome? Hatüo ngaohunang. Hüyange hatüowa ülao me yeji Khrista te ütinglak ka me nak shi. Hatüo nyampu teman-e hatüo wehok oklak. We can fight, we can overcome fear. Hatüo nyampu te teman-e kaipu oklak. Bible-e, Tet Ngao üpong 3, üleng 5 me nyanpu-a, Kahwang te ütinglak tüoh. Nang mongjang üsheiye Kahwang te ütinglak tüoh. Nange oknang ja, shingnang ja she nang nyingnying te ta tei she hatüo kih-e, nyane ngohnang. Tenap, taowe, nok me ngohyange phone te lei ngohwante, teman Sunday school naha jai. Inyu ipa nyi te, Jesus versus virus she wehok kema aohi oklak shi she Sunday school naha ja tongpu hatüo. Inyu ipa nyi-a update ne mengpu hatüo, status me update ne mengpu hatüo ngeyangki. Hüyange hatüo ngeyange yong taiya lei, taiya lei. Hüyange hatüo te yonge lu tailak ne ngainang. Hüyange hatüo kihpu hipak me, teman-e kahtalan te ilak, teman noksa kahtalan te ilak, Kahwang yeshingpu kahtalan te ilak, teman pheipu hayimlan te ilak, noksa kahtalan te ilak-a, Kahwang te ütinglak tüoh. Trust in the Lord. Hatüo ilak ngohnang. Kahtamyenghan üpong 3, üleng 8 te leiwante, Adam hei Eve pungao ngenang, hüyange Adam hei Eve imni-a, Kahwang te nyam me taipu phei, lo taipu. Hatüo teman-e ngenang. Matthew üpong 14, üleng 30, Matthew chapter 14 verse 30 me teman-e ngepu-a, yeng jing me, Jesu penlan iman lisheng me kem ngohwante, iman tangte mok she Jesu pei, hüyange Jesu peipu te iman nyam me tai. Hüyange nyam me tai wante Jesu-e iman te iyangki, ta nyam. Hüyange ütangte ütinglakpu phei numan üte leipu oklak. Hüyange Peter ite iyangki, ütingting nang, nanga Jesu Khrista she ikema, tao nang tangte peine tampha she iwante, Peter pei, hüyange hatüo lisheng mepu ngaiye Jesu tangte yeng me kemme huinyangki. Hüyange hatüo kih-e Jesu te leiwante, Jesu te ütinglak-e i kem wante, yo ong me yeng tang me i kem okpu ngenang. Hüyangpoi aope iye wangyang wangi leiyahpei, hüyange hatüo wangyang wangi te leiyahpei, i nyam me tai, hüyange aope i nyam, i yeng me henge taipu hatüo teman-e ngenang. Christian kahtalan, kahtoknyu te lei kema-a, wangyang wangi, tokphei shishao, yakja yaknyong te lei kema-a, teman Peter yang me hümpu kih-e hinglak chance ngohnang. Hüyange hatüo kih-e hinglak. Hüyangpoi teman aope Kahwang te ütinglak lakkei. Kahwange yin tamlak. Ta, teman lamnyu tingkhak-e linglak. Hüyange lammei me teman yemlak. Menyihpu hatnyoi teman phei youth pastor kaiye, kahtoknyu juwan te hangke janlak, hüyange hangke ngoh üjonglak, hatüo jeng temante yo ong meiye nyüoyangki. Hatüo shao me, lintepu hat me tao, teman mongjang, teman üyin püm me mongjang wongpong ne mengpu. Hüyange hatüo mongjang-a ülao phei yeji, Kahwang ngao, hatüo mongjang me angpu phei, ngohlak wongpong, Christian kahtalan she ngaoyangki. Hatüo kih-e, teman mongjang-a yo ong wongpong ne mengnang, hüyange hatüo teman mongjang phei, lan she phane pha tüoh, she tat ngao ipu hatüo ngenang teman-e tenap. Tat ngao üpong lüm, üleng nga me. Nang mongjang üshei phane pha, Kahwang te ütinglak tüoh. Aoyin aoshin teman mongjang, phane phawe phei, ütinglak ngohnang. Aoyin aoshin, ai meiha ma, hipak me wante ütinglaklak. Tenyih-a to nyainangki taowa ütinglakpu ye oklak she. Woilipa ngohnang kaiye, hüya liyahpoi, üyin me ngohyahpoi, Kahwang te phane pha, teman mongjang, lan she phane pha, ütinglakpu shi. Nang ütinglakpu, hatüo hangke ngohnangki, hatüo taowe tonghu tenang. Kahwang ngao, temante yo ong wongpong ne mengnang, hüyange Kahwang ngao aoyin aoshin i, Kahwang ngao aoyin aoshin luwe hatüo me yaphanyange kem, hatüolan wongnange tainang, hüyange hatüolan yaha me wongnangpu phei ngohnang. Teman üyin-o, yaha me wongnangpu phei ngohhu kema-a, Kahwang ngao te ütinglaklak yang, hüyange Jesu Khrista te ütinglak yang. Taowa ütinglakpu, hatüo Kahwang, üyin Kahwang ngohnang. Hatüo me Konyak Baptist Church Kohima, teman bumeinok kahtalan-e ütinglakpu-a, üyin Kahwang ngohnang, shüpshe Kahwang ngohnang, kenpu Kahwang ngohnang, ine nyaipu Kahwang ngohnang, mei tampu Kahwang ngohnang, pao tikpa ngohnang. Hüyange mapu teman-e itep yekem ngohnang. Teman-e ütinglakpu hatüo Kahwang-a hipak phi me teman phei ngohnang. Iye aope-o i nying nying te men ngohya she temante yelei. Hüyange hatüo kih-e ange yetep. Kahwange hipak phi me temante kennang, teman yemnang, hüyange teman nyiknang. Kahwang te ütinglak-e teman i shongte peiha. Üyin ma kema-a, üpa kente tailak shi. Where will you go from here? Wangdang ahngching te onglak hüya, molo wante tailak. Hatüo teman ütinglakpu me ngohnang. Nange Kahwang te ütinglak kema, wangdang ahngching te onglak. Nange Kahwang te üting yelak kema, molo wante tailak. Tüokhei, bumeinok kahtalan, mapu kahtalan-a, take tente nyam me tainang. Mapu kahtalan-a, wangnyak te nyam me tainang. Mapu kahtalan-a, ünu kahshih, toiling pha ma she nyam me taipu ngohnang. Mapu kahtalan-a, ülao yinmok yinha te nehoi, kahta kahta jam jam te nehoi, nyam me lei taipu ngohnang. Hatüo kih-e nyampu hipak ja me, Kahwang te ütinglak ha she tao ihu tainang. Kahtoknyu üken phi me take tente jeang inang. Hüyange chudet mong shangnang. Hayang a hatau me ngoh pu teman Kohima pu menok katalan o. Hangka je i, teman je chem ok. Yoyoi noksa me hatau kia ngonang. Hayang a noksa me yop pu tok te teman a akung chem mu ye ok. Hatau ki bu chu wan cha me tau i bua. Teman a ating lak ham pu Kahwang te yelak pa ating lak ha. Awe teman yen hatau Kahwang te teman ating lak ha. Teman ating lak pu Kahwang a Israel lan kem lak jing ne, yang nyu nyi ne tam pu hatau Kahwang ngonang. Li yang pai Lazarus yang a tam pu hatau Kahwang ngonang. Hayang a hatau Kahwang nga sipsi pu Kahwang ngonang, kan pu Kahwang ngonang, tawa yelak ba inang. Tawkhai, kan na tai pu kuminok katalan. Teman eternal security nga Kahwang mahingon. Aling tama ngau pu hatau ngawa. Awe pem saha tuilak ngonang hatau te nyama tatai. Hayang poi awe pem hayang yaha muini tui okpu hatau Kahwang te nyama te ya se ngau, Kahwang ngau e, Matthew apong pen aling tama, teman te inang. Hayang poi ya hatau wi hok oklak se teman mong hampu. Kahwang me ating lak pu pai mong hampu ngo ya. Kana tai pu kuminok katalan. Let us continue to trust in the Lord. Kahwang te yalak pu ating lak pu ngo ha. Hayang a iya mi mekem ha. I ngau i ha. Hayang iya teman da kunyang ngolai puki ya. Teman ating lak ha. Tenyi ngani Christian katalan e. I sangha seusi ya taipu. Jisu li ya yang aji pu hatau paiso me 40 days Lent si yang hatau ya atai nang. Hayang teman hatau li pu sangha seusi pu hatau konyo ngau la ya. Tem mata pu hatau teman e manyak ok. Hayang a ngoi kelak hat me teman hatau chiang konyo lak ngonang. Tawkhai kuminok katalan da tau iwa. Tuman khamjing da paya cham se yo ok ya poi. Ngoi kalak han yo ni o yalak pa hatau i ya phalak. Tawkhai hatau ma teman mai tam ya ha. Yo nok sa ma so ta ngoi ya poi. Kahwang ngau yalak pa chai ngang ha. Hayang atanap hatau ngau i yang a lak ku te nang. Chuwan ya mai ya poi. Kahwang nang pai ngonang. Hayang a Kahwang nang paulak. Kahwang a ata paulak. Ating lak ku i mangoha. Hayang i de phana paha. Tewa yope. So pani yopa. Wangtang ayen Kahwang, nang da yalak pa teman menyong pha nang. Nyam atai nang. Mongsang atai nang. Katalan li pu ngaulan chayang a. Katalan takka sausi pu ngaulan chayang a. Hangka ye e, tuman ne yalak pa yop pu me iman ching ne se chem nang. China ma ma pu katalan li nang. Hayang li yang i. Italy ma li pu ko tuman ne yalak pa chai nang. Katong yu akan phi ma li pu tuman ne chai nang. Sausi pu chai nang, Kahwang nang yalak pa iman pa ngo pha. Nang a yalak pa iman pa usi. Ating lak pu tuman e nang ma ang nang, hayang a nang da phana pha nang. Kahwang nang a pau tuk pungo kama a. Nang a yen kalak. Tuman katalan e, tuman mongchang phana phau pai nang ating lak lak. Hayang a nang tuman yen lak sa tuman mong ham pungo nang. Hatau me, tawa yumpu Kohima kuminok. Konyak katalan. Nang a yalak pa pau pha. Nang a yalak pa sum ai ang pha. Tak kiten pu sangha sausi pu teman tang da paina tatam. Kahwang nang yaha achawa teman yalak pa lamboi pungo pha. Hatau nyoi me, yalak pa teman sup champu. Hipak man ngi man ngi, nang yaha achawa, yoi yoi nok me teman, church fellowship pa, yoi nok sa me ya ataya, wanda nang yalak pa lamboi pungo pha, hayang a nang sup si phang me teman ngona tam pha. Tanyi pu taitam lili, nang lamboi pu pai, so tam pu jing na sa nang dam minyong pa. Wangtang apa Kahwang da Jisu min me yop nang, taulan asa iwa nang mong yo. Mulan da Kahwang muai man.